Tea anginau manga, a pirangi sokimu nanga tunga leosusi natusiana waina e atulake tuai, waina e pei natusiana ni natotomiana ki Sukpe pakingita. E peani Sukpe lomau sikai mau, waina e peani namanumatuana ngo nakasuana, naleo mamauputi eu pei aneana. E mari naleo mamauputi, e mari nakpatoko manga ni nakoroatelangi. E mari namalopa ngo maramana. Naleo mamauputi Sukpe e mari ra, eu kpia, eu piseiki nawiana ngo nakasuana aneana. Sukpe e mari nakau mamauputi, ngo e mari naleo mauri manga. Ngo e tape nangmatangmata pae natano, e mari natangmoli. E mari tuai, ngo e peani namauriana. Sukpe e soso natangmoli fea Atam. Ngo Sukpe e mari nangoroi fea, nanga enga fei nangoroi ki Atam, Atam e sosoi ki Iva. Sukpe e mari ra ero pusungmaki ngo mitotoa, ngo ero peitaina, ero toko pilake natangmateana ngo nalaelaeana roara wia ni Iten. Sukpe e sikoti ra, e ta peani nafileana, kite narongotesaana, ngo namateana. Sukpe e noa ki Atam, a suasua nanga kpa ngani nawa ni nakau mamauputi, ma e pei sikai, ku pe ngani nawana kpa wo mate. Ma naleatia sikai, nawota ki tiapolo waina e pei tea sosoana ki Satan e mari tongo Iva. E ngani nawati kpangoroana, Atam ma e ngania. Nafeitaina sikoti Sukpe e makoto. Natongopiriana e pei tea sosoana ki namarinaleosaana. Ngo e tika namarinaleosaana sikoti Sukpe. Tea marinaleosa eu marisa sikotia. Nalakena ero tongo piri, Sukpe e tikpaki lua Atam ngo Iva ngmelua ki roara ki namaliriana. Namaetoana ki Sukpe tikpa namarinaleosaana e kparua. Nawataena ki Sukpe nanga namuriana ni namarinaleosaana e pei tea marinaleosa enga mate. Atam ngo Iva, naworawora manga ateata eu sua nafaratiana ngo namateana. Ma Sukpe e peani natotomiana paki natangmoli, ngo e mari napua nanga enga sarue namaliriana ngo namarinaleosaana ngmelua kingita. Toko tusa ki Sukpe e piseiki napua ni namauti pauriana ki natangmoli ngmelua ki nafaratiana. Nanga eunga feani namauriana waina e tu mautu sikotia. Sukpe e piseiki namangofai ni napua paki Apraham. E pei tea tongo paratiki nataleo ni Sukpe. Apraham e saralomau Sukpe, ngo e sawai natano pakinia. Sukpe e sai pakinia nanga enga fei tea saukpiakiana. Ngo Sukpe e nanga saukpiaki maramana mamau pae asa. Sukpe e noa ki Apraham, anga saukpiakingo, naworawora ngma manga eunga tapala natano ni noai, ngo eunga lapa liu masoi ni namalopa. Apraham e saralomau Sukpe, nalakena e pafatu asa. Sukpe e nanga e pei tea wia. Sukpe e marakisokia. Sukpe e punusi Apraham e pei tanari. Naleatia sikai, Sukpe e mari tongo Apraham nanga enga funusia nanga e pafatu asa, tongo paratikinia, e noa ki Apraham nanga enga pituaki natuna raki nafiria. Apraham e ataea nanga pae natuna, Sukpe e sai pakinia pia kirikiri lapa. Ma e pafatu Sukpe, e mari sokisoki nanga enga pituaki natuna ki nafiria paki Sukpe. E solia toko toropusia olda, e langini nakapu, e tape lofa nanga enga mari punue natuna. Ma Sukpe e nanga, Apraham, kpa ta mari kasuaki natungma, a ataea nanga ku matau kinau, ngo ku tongo paratikinau. Ngo Apraham e punusi sipe anoai sikai, waina natali e soli natikpana. E tape sipe waina Sukpe e tuai asa, po mari nafiria oli natuna. Waina Sukpe e pituaki sip enga mate oli natu ni Apraham, Sukpe e piseiki natotomiana warua aneana. E mari sokisoki nafiria warua ni namarinaleosaana ki natangmoli. E mari sokisoki nanga enga tikpaki natuna oli natangmoli manga. Tuai etaku ki Apraham, Sukpe e noa ki profeta sikai nanga enga pituaki tea sikai, waina e pei tea leana, nanga enga fasapiseiki natangmoli nanga eunga toko napua wia, enga wo tape lua namarinaleosaana ki tea waina eu saralomau po pafatu asa. Profeta e soso natangmoli waia Kristo. Enga fakilina tapala natangmoli malopito ni nawora ni Apraham. Natau lapa pea ki Kristo e umai, profeta e pasa naloni tea manga waina enga wo maria, ngo waina enga wo pakilina kinia. Profeta sikai nangisana Aisaia, e nanga Kristo enga noa narongorongoana wia paki tea tika, enga noa ki tea soliana manga eunga fei tea feresiana. Kesa manga eunga leo sai, tea waina eu pei tea marisakiana eunga fei tea feresiana, ngo e noa ki sara nata nanga aura e umai, waina Nawota enga fiseiki nawiana paki natangmoli. Ngo profeta e nanga nangoroi atara sikai enga tiena, po pisulaki pipia sikai, ngo enga sosoi ki Sukpe sikotingita. Profeta eu pea noa waina Kristo enga fakilina asa. Eu pea noasai nanga etaku enga faki Ierusalem tapala nawota, ngo enga fei tea fituakiana pae tanari sikai ki silfa 30. Profeta e nanga Kristo enga fituaki namauriana aneana, Sukpe enga maria enga tuleana ngmelua ki namateana naleatia ketolu. Profeta e noa nanga Kristo enga moro liliu paki Sukpe pae napoporu. Etaku enga moro liliu paki maramana. Sukpe enga tuai nakasuana takpau fanua manga. Natau lapa etaku ki profeta manga, nawora ni Apraham sikai nangisana Iesu. Waina natangmoli eu punusi naleo manga e mari ra, eu mitoaki langa nanga e pakafuro tea waina profeta manga eu noai naloni Kristo. Natusiana waia e noa sei e pei Iesu, e piseiki naleo sera waina e mari ra, e noai, ngo naleo manga waina natangmoli eu punusia po noai. Kpa funusi nafasapiseikiana, namauti pauriana ki natangmoli, ngo waina e mate tapala waina Sukpe e mari sokisokia. Ngo waina Sukpe e mari pauria, ngo ku mari atae peani nasaukpiana waina e pei tea saiana pae Sukpe. Nawora ni Apraham eu pei nalauna ni Israel, eu toko nafanua ni Kaleli, Sameria ngo Iudea. Eu pei tea sosoana ki Iuta. Tea waina eu ta pei Iuta, eu pei tea ni nalauna kpota. Nafanua e pei tea lopratikiana pae tea ni Roma. Ngo rangi wanongoi e peani natara sikai nangisana Maria, waina e pei tea saiana nanga enga wo pitauri paki Iosefa, ma eu ta mari sua napua ni nafitauriana. Ngo naleatia sikai angelo Kapriel ma e pei tea tipakiana pae Supe paki Maria. Angelo e nanga, Pa ta mataku, Maria, nasaupiana ki Supe e sikotiko. Pa wo tiena po tape natuma nanoai sikai, ngo pa wo sosoe ki Iesu. Maria e nanga, E nga pakilina tapale sava? A ta atae nanoai. Angelo e noa kinia, Natana Tapu e nga toko ako, ngo nakasuana ki Supe e melungoroko, pipia wanongoe e nga fei Supe natuna. Ngo Maria e tuleana po pa punusi Elisabet. Elisabet ma e peani pipia. Maria e pasa totomi Elisabet. Elisabet e nanga, Ku pei tea fasapiakiana pae Supe, liu nangoroi manga. Pipia aningo e pei tea fasapiakiana. Waina nafasana aningo e sili natalingau, pipia anginau e sokamiti. Ngo Maria e nanga, Napopongu samani Supe. A laelae a Supe tea mautiau, nalakena e mitoaki tea suasua ni etano. Tangona mamau eu nga noa, Supe pasapiakinau. Angelo ki Supe e pasa ki Iosefa, Maria e nga wo pei nangoroi aningo. Ma e ta maturu sikotia mau. Ngo rangi wanonga e tea maraki Roma e pei tea sosoana Sisa. E tipaki nafasana paki sara natamoli nanga e nga liliu paki tokora ki tea matua manga. E nga pei tea fefeana. Ngo Iosefa ma e saki paki natokoana ki Tefit, Petlehem, sikoti Maria. Rangi waina ero toko Petlehem, aura manga eu pei tea fakafuroana, nanga e nga fisola. Ma eu ta pasai te tokora mwenaki. Ma nasuma ki naleomauri e toko. Ngo Maria pirangi natuna nanoai takalapa. Tea leoparati ki sip eu toko namalasi, po to pafaingoro nafata ateata pongi. Ngo angelo ki Supe sikai e umai pakita, ngo namarama ki Supe e langa talifiri ngorora. Angelo e nanga, Tea mautipauri sikai, waina e pei Kristo, e po manimu pakilina masoso natokoana ni Petlehem. Tea leoparati ki sip eu maraferafe pano, po papai Maria Iosefa ero toko, ngo pipia e oni siloa ni hos. Eu noa nafasana ki angelo naloni pipia waia. Naleatia ke latolu, Iosefa ngo Maria ero sosoe ki Iesu. Iesu nanga Supe e mautipauri. Ero tapea paki nasuma tapu, nanga ero nga laokinia narae ni Supe. Toko Ierusalem, natamoli matua sikai nangisana Simion, Natana Tapu e nanga e nga ta punusi namateana, papa e nga fea punusi Kristo. Ngo Simion e punusi Kristo. Simion e nanga, Supe, pae nafasana aningo, a nga mate ki natamateana. A punusi namautipauriana paki natamoli, namarama paki Gentile, ngo e maraki nawiana paki narei ni Israel. Ngo Simion e pasapia kita. Rangi waina ero marisua naleo mamau pae nawataiana ki Supe, ero liliu paki Kaleli, paki natokoana ni Nasaret. Ngo pipia wanongoe e pisou, po to kasua ki namanumatuana, ngo nasaupiana ki Supe e sikotia. Ngo waina e pei natau 12, eu saki paki Ierusalem, raki natomariana ni nasaisaiana. Waina e nopu, ero liliu, ero mitoakinia nanga Iesu e sikoti taua pota, ma e matoko. Iosefa ngo Maria ero liliu, naleatia tolu po langa Iesu. Ero papaia nasuma tapu, e tasake maleputo ni tea fasapiseiki manga, tongora, pususu pakita. Tea manga mamau eu tongoi, eu manga parua nalakena nafasatarana aneana manga. Ngo rangi waina ero punusia, ero saramakoto. Maria e pususu, Pia kiki, ekasana ku mari tapalenea paki ngami? Tamama ngo kinau aro tongo kitesa, langa ako. Ngo Iesu e nanga, Ekasana koro langa au? Koro atae nanga a nga toko nasuma ki tamangu kite? Ma eu ta atae nafasatarana aneana. Ngo e umai paki Nasaret sikotira. Iesu e totisu ki namanumatuana, ngo ki natotomiana ki Supe ngo natamoli. Waia e pei natukunua lomou ni namauriana ki Iesu. E pei tea tapeluana pae Kospel ki Luka. Inspirational Films present. Iesu. Rangi waina Iesu e pei natamoli, Pontio Pilato, tea ni Roma, e maramara Iutea, ngo Erot e maraki toko Kaleli. Anas ngo Kaiafas ero pei tea firi warua. Nafasana ki Supe e umai paki Ioane natu ni Sakaraia, ngo e umai paki sara tokora po tongorongo pakita. E nanga eu nga melua ki namarinaleusana, ngo eu nga fafei tea maripakisakiana pae noai, waina e pei napapitisoana, nanga eu nga fei tea mataluana ki Supe. Natamoli eu pae sara fanua, eu noasai namarinaleusana ateata, ngo eu papatiso kita noai ni Iortan. E pei tea sosoana Ioane tea papatiso. Profeta Aisaia e pasa naloni Ioane: Nataleo sikai e pioso masopalo, ku nga marimataki napua ki Iehova, ku nga mari napua toniana aneana manga eu nga leana. Tea tangele eu nga leana, napua rangarongoa eu nga matemate, ngo sara napokasi eu nga punusi namautipauriana ki Supe. Tea maraki nalotuana manga eu umai, e nanga: Ngwata sa natuna manga, sei e noa kunga sava tuaki namaetoana ki Sukpe? Ngo taua manga eu pususu: Aunga mari nasava? Ioane e nanga: Tea waina e peani sungoro dua, enga tua tea waina e tika. Tea waina e peani nafinanga, enga tua tea waina e pitolo. Tea tape nasautonga eu pususu paki Ioane: Tea fasapiseiki, aunga mari nasava? Ioane e nanga: Kunga ta mangi tea maraki nafanua tape tea waina e masauna. Ngo tea ni nafakalo eu pususu: Aunga mari nasava? E nanga: Kunga ta tape fakoto te mwane, kunga ta pirangi nasorosoroana paki tea waina eu ta maria, kunga laelae namoriana animu. Ngo natangwoli mamauputi eu muturaki ususi nakpokpota nalo ni Ioane: Mase e pei Kristo? Ma Ioane e nanga e ta pei Kristo. Ioane e pasatara e nanga: Lomau kinau a papatiso kimu ki noai, ma tea waina e kasua liu au e umai. Ma tea waina e kasua liu au, nae enga papatiso kimu ki Natana Tapu ngo nakapu. Enga takpotae wit, ngo enga saiki wit paki ekopu ni nasungwa, ma enga wo takparaki nakpolanga ni nakapu waina e ta mate mau. Rangi Ioane e to papatiso, Iesu e umai pae natokoana ni Nasaret, nanga enga fei tea papatisoana pae Ioane. Waina Iesu e tapasavasa, e punusi nakoratlangi e kolanga. Natana Tapu e siwo, e suruoli tokopea, e umai lawo asa. Nataleo sikai e pae nakoratlangi, nanga: Ku pei piakiki anginau, a totomi ko, ngo a mitoaki mataki ngo. Iesu e peani natau 30, waina e ngweluaki noai ni Iortan, puraki Natana Tapu, Natana e marakinia paki masokpalo. Pei naleatia 40, e pei tea maritongoana pae Satana, waina e pei nawota ki tiapolo manga. Toko rangi wanonga e ta nganikani, ngo e pitolo kparua. Ngo Tiapolo e noakinia, nanga: Ku pe fei Sukpe natuna, kpa maritoa fatu waia enga fei pret. Iesu e pasatara pae tusi ki Sukpe: E pei tea mitiriana, nanga natangwoli e ta mauri pae pret sikina, ma pae nafasana ki Sukpe. Ngo Satan e pirangi Iesu paki langi, po piseikinia namarakiana manga ni maramana. Ngo Tiapolo e noaki Iesu, nanga: Anga tua ko nakasuana ni namaramarana takpau namarakiana manga waia. Eu pei anginau, nanga anga tua te nata waina a matatoai, tea waina kpa maria, pei kpa lotu kinau. Ma Iesu e nanga: Kpa faki ufea kinau Satan, tusi ki Sukpe e nanga: Kpa ta lotuki tea kpota, ma pei Iehova Sukpe masikina. Ngo Satan e pirangi Iesu paki langi nasungwa tapu ni Ierusalem. Satan nanga: Ku pe fei Sukpe natuna, kpa tungwama nati kingo ngweluakinia. Nalakena tusi ki Sukpe e nanga Sukpe enga woti kpaki angelo, nanga eunga fafaingoro ko, ngo eunga tape ko ki nangwelearura, nanga kpa ta tapila ngona fatu. Iesu e pasatara: Tusi ki Sukpe e nanga kpa ta maritongo Iehova Sukpe aningo. Etaku Iesu e liliu paki Kalili, e puraki nakasuana ni Natana Tapu, e atulaki mari nafaifaiana manga. Natangwoli eu pirangi sokia, ngo Iesu atulake rongorongoa: Aura e umai, nanga namarakiana ki Sukpe pei ngwalatingi, kunga ngweluaki namarinileo sana, po saralomau narongorongoana wia. Po Iesu e pei tea samasamaniana pae tea manga mamauputi. Ngo e pasapiseiki malo nasaisaiana ki Iuta, waina eu sosoe ki sinakok, toko Nasaret fanua anena. E paki sinakok toko naleatia ni wik, toko naleatia ni namarmaroana, waia e pei naleatia ni larua, waina e pei Sapat. E tuleana nanga enga fefe namitiriana ki profet. Ngo eu tuai tusi ki profet Aisaia. Iesu e pukepiri tusi po pefea. Nata ni Iehova e toko au, e matalu au nanga anga rongorongo paki tea tika. E tikpaki nau nanga anga rongorongoki naferesiana paki tea soliana manga. Ngo tea kesa manga eunga leo sai, tea kporoworosiana manga eunga fei tea feresiana. E tikpaki nau nanga anga rongorongo paki sara nata, nanga aura e umai waina Iehova enga fiseiki nawiana paki natangwoli. Ngo tea mamauputi waina eu toko sinakok eu leo sokia. Ngo Iesu e noakita, e nanga: Masoso navasana waina a pefea e lolomana. Ngo tea mamauputi eu sarangwakoto navasana waina e noae, po nanga: Waia e pei natu ni Iosefa. Iesu nanga: Kunga wo noakinau, natangwoli ni medicine, kpa tungwama mari pauri ko, tapala ku maria Kapernaum, ma ku ta maria fanua aningo. Ma nalomauana naga profeta e ta pei tea viragiana vanua aneana. Go natam̃oli waina eu toko maloni nasaisaiana eu togo tea wanogoe, eu pura ki namaritasuana, go eu tuleana tip̃a Iesu. Eu piragi m̃eluaki natokoana, naga eu ga natikinia m̃eluaki napatira. Ma nae e suata pa tuaturu m̃aleputo kakata, po suata pano. M̃eluaki Nasaret, e paki Kapernaum, natokoana sikai ni Kalili, pa toko asa. Ragi wanogoe natam̃oli ni Roma eu logoro natam̃oli ni Israel pae nakasuana. Eu tua Iuta namagia maraga maga, go natam̃oli ni Israel eu logoro Kristo naga e ga umai piresira m̃eluaki Roma. Naleatia sikai Iesu e toko namomoru ni Kalili, e to pasapiseiki natam̃oli. Go e punusi rarua tua toko namomoru, tea araika eu sarue kup̃ena. Go e pagi rarua wanogoe sikai waina e pi agi Saimon, waina Iesu e sosoe ki Petero. Iesu e pususu paki Saimon naga e ga saiki rarua paki uvea kiiki. Go e tasake po pasapiseiki taua ni natam̃oli maga pae rarua. Go tagona ni Farisi waina eu naga eu leana. Iesu e noa naluluakia waia paki natam̃oli waina eu naga eu leana liu tea p̃ota. Natam̃oli tua ero sake paki nasum̃a tapu naga ero ga tapasavasa. Sikai e pei Farisi, go kerua e pei tea tape nasautoga. Farisi e laotu po tapasavasa tapalanea. Sup̃e, a pasa totogata kigo nalakena a ta takiusi natam̃oli p̃ota maga, tapala tea maripele, kite tapala tea tape nasautoga waia. A pakarua pali wik, a tuako kerualima waina a taluae. Ma tea tape nasautoga e laotu uvea, po ta leo saki paki nakoroatelagi, e tum̃ana tap̃agi narum̃ana, po naga, Sup̃e, p̃a totomiau, tea mari naleo sa. Tea tape vavakoto e leana paki Sup̃e, e ta pei Farisi. Tea waina e tum̃ana tapea sake, e ga wo matemate. Tea matemate e ga vakilagi. Iesu e noaki Saimon, P̃a tape rarua paki uvea, po tiroaki kup̃ena raki naika. Go Saimon e pasa, Nawota, au posiwosi nap̃ogia namamau, po ta tape te navatuuna mau. Ma nalakena navasaana anigo, a ga wo tiroaki kup̃ena maga. Go eu toro kup̃ena ateata, po puagoro navata ni naika sikai. Go kup̃ena naga eu ga mawora. Go eu alovi tarari maga waina eu toko rarua kerua, naga eu ga umai silaera. Go eu umai, po pakavuro rarua tua, tapala waina ero ga m̃oru. Saimon Petero, go tea waina eu sikotia, eu maga pa na navata ni naika waina eu puatira. Waina Saimon Petero e punusi tea waina Iesu e maria, e naga, P̃a toropisiau, Nawota, a pei tea mari naleo sa. Go Iesu e noaki Saimon, e naga, P̃a ta mataku mau, pae ragi waia, p̃a wo puati natam̃oli. Aura p̃ota Iesu e pasa paki taua sikai. Ku ga umai pakinau, nimu waina ku tape tea mataga. A ga tuamu namaroana. Tape nakau ni nanoa aginau po maginau suasua. Go atai togoau nalakena a matemate, napopogu paki tano, go ku ga veani namaroana. Tea maraki nasum̃a nalotuana, nagisana Iaro, e umai pakinia. E pavarania naga, Natugu nagoroi te ga mate. E peani natau 12. P̃a umai toro nam̃alerum̃a asa naga e ga mauri po toko. Navasana e umai pakinia naga, Natum̃a nagoroi e mate, p̃a ta puatoa tea vasapiseiki. Togo tea waia, Iesu e naga, P̃a ta mataku, p̃a saralomau, e ga wo p̃ia. Iesu e umai paki nasum̃a ki Iaro, tea mamau puti eu to tagi go lalaga rova raki piakiki goroi mate waia. Iesu e ta suasua naga te nata e ga ta paki ekopu sikotia, ma Petero, Ioane, Iakopo, piakiki tamana go p̃ilana. Iesu e naga, Ku ga ta kai, e ta mate, e maturu m̃oli. E tapea pae naruna. E naga, Goroi kiiki, p̃a tuleana. Namauriana aneana e liliu, go e tuleana. Iesu e noakita, Ku ga tuai navinaga, a tip̃agoromu naga ku ga ta togorogo tea waina e pakilina. Go etaku, Iesu e m̃elu po punusi tea tape nasautoga sikai, nagisana Mataio Levi, toko toko aneana. Iesu e noaki Mataio Levi naga, P̃a rausiau. Go Mataio Levi e tuleana, toro naleo mamau puti, go e tausi Iesu. Iesu e paki tava naga e ga tapasavasa, go e toko tava nap̃ogia namamau, po tapasavasa paki Sup̃e. Waina malipongi e umai, e matalua nanoai 12, nanga eunga toko ngalatingi kinia, po pei tea sosoana ki apostol. Nanga eunga sierau ki narongorongoana wia ni namarakiana ki Sup̃e. Sikai e pei Simon tea araika. Kerua e pei Andrea, tai ki Simon. Ngo e peani Iakopo natu ni Sepeti. Ngo taina Ioane. Ngo Filipo. Ngo Patalomaio. Ngo Mataio tea tape fafakoto. Ngo e peani Toma. Ngo Iakopo natu ni Alefaio. Ngo Simon waina e pei tea sosoana ki Silot. Ngo Iuta natu ni Iakopo. Ngo Iuta Iskariot waina e taku e po pituaki Iesu. Tangona warua ni natam̃oli e umai nanga eunga tongoe, po pei tea mautipauriana. Iesu e pasa paki tea fasapiseikiana aneana. Saup̃ia pakingo waina ku tika, namarakiana ki Sup̃e e pei aningo. Saup̃ia pakingo waina ku pitolo, p̃a wo puka. Saup̃ia pakingo waina ku tangi, p̃a wo muru. Saup̃ia pakingo waina natam̃oli eu puna kimu, po nanga ku pei tea sa, nalakena ku tausi au. Ku nga laelae po sokamiti, nalakena namoriana animu e toko raki mu nakoroatelangi. Ngo tamana e mari tapala nongoe paki profeta manga. Tea songolapa e nanga e nga tape mane ni naulu pae tea tika waina e marisa suai. Iesu e nanga, ai kimu tea songolapa manga, nalakena ku tape sua nafakafakaleumuana. Ai kimu waina ku muru rangi waia, ku nga wo susue po tangi. Ai kimu waina natam̃oli eu pasa p̃ia kimu, nalakena tamata manga ma eu pasa p̃ia ki profeta sorosoro manga. A noa kimu waina ku takitorongo, ku nga totomi tea kokona kimu. Ku nga fasa p̃ia ki tea manga waina eu pasa sa kimu. Ku nga mangi tea manga waina eu mari taumu tapasafasa. Tea waina e p̃okatiko napupum̃a sikai, p̃a roa pakinia kerua. Te nata e pe tapelua sungoro kafangoro aningo, p̃a ta kasikai, p̃a tuai sungoro aningo. P̃a tua sara nata waina eu tatangofi. Ngo tea waina e tape naloriki aningo, p̃a ta tatangofia liliu. Ku nga mari paki tea p̃ota naleo manga waina ku masau nanga eunga manimu maria. Ngo ku pe totomi tea manga waina eu totomi mu, ku pe feani nafasa totom̃atakiana asa. Tea mari naleo sa manga ma eu mari tapala nongoe. Ma ku marim̃ataki tea waina eu marim̃ataki mu. E p̃ia? Nalakena tea mari naleo sa eu mari tapala nongoe. Ku pe fituaki naleo paki natam̃oli nanga p̃a tape nafatuna, ku ta peani nafasam̃atakiana asa. Tea mari naleo sa manga ma eu pitua nanga eunga tape liliuaki totowo sikai. P̃a totomi tea waina eu maritip̃ako, p̃a marim̃atakita, ngo p̃a tuara, po ta leongoro nafatuna. Ngo p̃a wo peani namoriana warua nakoroatelangi. Ngo p̃a wo tapala natu ni Sup̃e fakilangi. Tapala Sup̃e e marim̃ataki tea mari naleo sa, ku nga totomi p̃arua tapala Sup̃e Tamamu e totomi p̃arua. Ngo ku nga ta pasap̃otae natam̃oli, nanga ku nga ta pei tea fasap̃otaeana. Ku nga ta tip̃akotofi, nanga ku nga fei tea tip̃akotofiana. Mitoakikorokoro, ngo p̃a fei tea mitoakikorokoroana. P̃a fitua ngo natam̃oli eunga moro tuako. Totowo waina e pei tea fituakiana, moro manimu pei tea towongiana. Tea kesa sikai e marisa maraki tea p̃ota. E pe maria, eranga wo towo paki moru natano. E kasana ku punusi nam̃otam̃ota waina e toko namata ni taim̃a, ma ku ta mitoaki natokai waina e toko namatam̃a? Nangoroi sikai e noa ki Iesu, saup̃iana paki tete waina e pisula ngo susukingo. Ma Iesu e nanga, tea waina eu tongo nafasana ki Sup̃e po tongo paratikinia eu maropa p̃arua. Eu peani nafasa lokulokuana nalo kakana. Eu lapa saralomau nanga e pei Kristo ma sera eu ta suasua. Farisi sikai nangisana Simion e pafarani Iesu e nga kanikani sikotia, ngo Iesu e suasua. Nangoroi mari naleo sa sikai e toko natokoana wanongoe. E tongo nanga Iesu e to kanikani ekopu ni nasungma ki Simion, e tape naroro lolo ni alapasta sikai umai. E tuleana pisari Iesu po tangi. Naririmatana e sarue namwele ni Iesu. E kasira ki naluluna. E tumwitumwilira po pufurai ki naroro lolo wanongoe asa. Simion e tungmana pasa nakpalauna nanga, Iesu e pe fei profeta sikai, e pe atae sua nangoroi waia waina e kisi tongoe, nanga e pei sei, nalakena e pei tea mari naleo sa. Iesu e nanga, Simion, e peani natangmoli tua waina ero peani naulu, sikai tenario 500, ngo kerua 50. Waina eu marisa pakotofi naulu ateata, eu pei tea farisiana. Sei e peani natotomiana warua pakinia? Simion e pasatara nanga, tea waina naulu aneana e kparua. Ku pasa kpotaengara, Iesu e noae. Ku punusi nangoroi waia. A umai paki ekopu nasungma aningo, ku ta tuau noai nanga a nga sarue nangmotangmota namwelengu. Ma nae e popuera ki naririmatana, po kasira ki naluluna. Ku ta tuau natumwiliana, rangi waina a umai paki ekopu, e ta maro tumwitumwili namwelengu. Ku ta pufurai ki nakpaungu ki naroro. Ma nae e pufurai ki namwelengu ki naroro lolo. Ngo a noa kingo nanga e peiseiki natotomiana warua aneana pakinau, nalakena namari naleo sana aneana eu pei tea mitoaki korokoroana. Ma te nata waina e mitoaki korokoro kiki, e peiseiki natotomiana kiki. Ngo Iesu e noa ki nangoroi wanongoe e nanga, namari naleo sana aningo e pei tea tapeluana. Nasaralomauana aningo e po mautipauriko. Pa fano ki natangmateana. Natangmoli waina eu kere one eu nanga, nata waia e pei sei waina e mitoaki korokoro namari naleo sana? Etaku Iesu e surata tuaturu natokoana manga, po to rongorongo ki namarakiana ki Supe. Tea 12 eu sikotia, ngo nangoroi sera. Eu pei Maria Magdalin, Iona, nangoroi ki Kusa tasinga ki Erod, Susana ngo tea kpota lapa, waina eu pei tea mautipauriana. Nangoroi manga waia eu tua Iesu ngo tea fasapeseikiana manga naleo waina eu masauna. Erod e pirangi nangoroi ki taina. Ioane tea papatiso e noa kinia tea sa waina e maria. Ngo Erod e toropusi Ioane nasungma ni nasoliana. Eu noa ki Ioane tea waina Iesu e maria. Waina Iesu e umai paki natokoana, tea mate sikai e pei tea tapeana paki etaku, natu siketau ki namalepu. Waina Iesu e punusia, e marita totomia. Iesu nanga, naturiai pa tuleana, ngo naturiai mate e toko leana. Iesu e tua kpilana asa. Ioane e nanga, ku nga fa pususu paki Iesu, nanga ningo ku pei Kristo waina e nga umai, kite au nga leongoro tea kpota sikai? Tea suasua ki Ioane tua ero umai po punusi Iesu. Iesu e maripauri ki tea sasana lapa, ngo waina natana sa e toko ara, tea kesa eu leosai. Ioane tea papatiso e tikpaki ngami umai punusiko. E nanga, ningo ku pei Kristo waina e nga wo umai kite? Iesu e nanga, ku nga liliu pa rongorongo paki Ioane tea waina ku punusia. Kesa eu leosai, tea sarumate eu surata, ngo nasaukiana paki tea saralomau. Natangmoli eu pae sara natokoana umai punusi Iesu. Waina eu pei tea firangi saisaikiana, e noa kita naluluakia sikai. Tea sapuraki e sapuraki napati, ngo waina e to sapuraki, sera eu towo pisari napua, ngo natangmoli eu pasia, ngo manu eu tatui nomira. Napati sera eu towo paki nafatufatu, ngo eu atulake pisou, ma naworawora manga waia eu nga wo mate, nalakena eu ta peani noai. Ngo tea kpota sera eu towo maleputo ni tea makalikali manga, ngo tea makalikali manga eu ulua pisarira. Ngo tea kpota sera e towo sili natano wia, po ulua, po mari nawa 100. Tea suasua manga eu pususu, e kasafa ku pasa naluluakia paki natangmoli manga? Iesu e pasatara, e pei tea fituakiana pakimu nanga ku nga atae tea sili ni namarakiana ki Supe. Ma paki tea kpota, a pasa naluluakia, nanga eu nga funusia po tongoe, ma eu marisa ataea. Ma naluluakia wanongoe e pei tea waia. Napati e pei nafasana ki Supe. Napati manga waina eu tongo tea fisari napua, eu pei natangmoli waina eu tongo nafasana, ma tiapolo e umai po tapelua mwelua kita, nanga eu nga ta pei tea mautipauriana. Napati waina e lawo ma nafatufatu, eu pei tea manga waina eu tongo nafasana po laelaea, eu saralomau rangi kiki, rangi ni namaritongoana eu mwelu pano. Napati waina e towo maleputo ni tea makalikali, eu pei tea manga waina eu tongo nafasana, ma namitoaki sarana ni nasongolapana, nalo ni nakpokpota, ngo nawiana ateata e maraki luara, ngo eu ta tau ki nawata. Ma napati waina eu toko natano wia, eu pei tea manga waina eu tongo nafasana, po tape sokia toko nakpokpota. Eu toko tape nawa wia manga. Te nata e ta tokoni nasulu sikai po takpaungoroi kite toropusia etano ni nawele. Ma e laokinia naliana, nanga tea manga waina eu paki ekopu eu nga funusi namarama. Naleo mamau puti waina eu pei tea surukiana, eu ga wo pei tea ataeana, po umai paki lina. Ku ga leo parati ki waina ku rogo navasana. P̃ilam̃a go taim̃a eu ga vunusi ko. Iesu naga, "P̃ilagu go taigu eu pei tea maga waina eu togo navasana ki Sup̃e po mari a." Naleatia sikai, Iesu e paki rarua sikai po pasa ki tea suasua maga, "Tu ga tuagoto paki taleva kerua." Eu atulake, ragi waina eu to porau, Iesu e maturu. Nalagi kasua sikai e sake. Rarua e pura ki noai, ko teu togoru, po naga teu ga mate. Go eu pulevule Iesu po naga, "Nawota, Nawota! Malatigi tu ga mate. Ku ta mitoakini naga tu ga moru? P̃a mauti gita, Nawota." E tarapa, po pasa kasua ki nalagi go noai ero ga nopu. Nalagi go noai ero togo parati kinia po tam̃ate. Go Iesu e naga, "Nasaralomauana animu wai? E kasava ku mataku?" Eu naga, "Natam̃oli waia e pei sei? E pasa paki nalagi go noai, go eu togo parati kinia." Go eu porau paki navanua ni Serasa taleva ni Kalili. Waina Iesu e umai paki euta, natam̃oli sikai e sua e, e peani timon, go ragi varau e ta suni sugoro seara, go e toko ekopu ni matigo. Go e pioso kasua, "Iesu, natu ni Sup̃e vakilagi, p̃a kasa ki nau? A pavarani ko, p̃a ta mari au a ga vitinu mau." Go Iesu e naga, "Nagisam̃a sei?" E naga, "Nagisagu pei Leson, nalakena au lapa." Timon maga eu pavarani Iesu naga e ga ta tip̃a kita paki namorua. Go navata sikai ni wago eu to kanikani tava. Go eu pavarani Iesu naga e ga suasua kita eu ga vaki nap̃alauta. Go e suasua kita. Go timon maga eu tave m̃elu tuaki natam̃oli wanogoe umai, po paki nap̃alau ni wago maga pano. Go navata eu sava siwo napatira paki namomoru po sua punu. Go waina eu punusi tea waina Iesu e mari a, eu sava ki namatakuana, po rogorogo kinia. Go pususu kasua naga, "P̃a m̃eluaki tokora waia, p̃a toro gami." Ma natam̃oli mauri e noa ki Iesu naga, "A masau tausi ko." Iesu e naga, "Ee, p̃a vaki esum̃a, p̃a rogorogo ki tea waina Sup̃e e manigo mari a." Etaku aura seara, Iesu e maraki tea suasua maga paki natokoana ni Petsaita, raki namaromaroana. Ma taua ni natam̃oli eu atae tokora waina e toko asa, eu sava pae natokoana maga po pea kita. Nalakena eu punusi navaivaiana maga waina Iesu e mari a. Ragi waina e punusi tagona warua waia eu to umai, e marita totomi ra, nalakena eu tapala sip waina e tika sepat. Go e pasapisei kita naloni namarakiana ki Sup̃e, e mari paurira. Ragi melu, malatigi te ga maligo, tea suasua 12 eu umai po naga, "P̃a tapera ki taua ni natam̃oli paki natokoana maga, naga eu ga m̃enaki po tape navinaga. E tika navinaga nea." Eu alagoro pei nanoai 5000, nagoroi go pia kirikiri. Iesu e naga, "Nimu ku ga tua ra eu ga kanikani." Eu naga, "Au peani pret lima go naika dua." Iesu e tape pret lima go naika dua wanogoe, go e leo sake paki nakoroatelagi po pasap̃ia kita. Go e tua tea vasapiseikiana maga, naga eu ga siarau kinia paki natam̃oli. E tap̃otae pret go naika pa kita, tua ra tapala eu masau na. Go eu kanikani po puka, go tea vasapiseiki eu tauaki nala 12 ni namagovai ni pret go naika waina eu tupele. Naleatia sikai Iesu e to tapasavasa, tea vasapiseikiana maga eu sikoti a toko, go e pususu pa kita. Natamoli eu nanga kinau a pei sei? Ngo eu pasatara po nanga, Ioane tea papatiso, ma tea pota seara eu nanga profet Elaija, ngo tea pota seara eu nanga profeta ni tuai manga sikai e moro tuleana. Ngo e noaki ta e nanga, ma nimu, ku noa nanga kinau a pei sei? Ngo Petero e pasatara po nanga, Kristo ki Supe. Iesu e tikipangoro ra nanga eunga ta noaki te nata tea wanongoe. E nanga, e one natamoli natuna nanga enga sua narongokitesaana lapa, po pei tea tikipatoana pae tea matua manga, po pei tea sike tuleana naleatia ketolu. השמיים מספרים כבודך, ומעשיו מגיד הרקיע. יום ליום יביע אומר, ולילה ללילה יחווה דעת. Ngo Iesu e noaki tea pota sikai, e nanga, pa rausi au. Ngo e nanga, anga tausi ko nawota, pea anga pasatuleki nasuma anginau. Iesu e nanga, nata waina e toropusi nameleruna tea asisi natano, ngo e leo paki taku, e ta pia ki namarakiana ki Supe. Te nata e nanga enga etaku ngoro au, enga tumana pasangoroe. Ku pe nanga pa mauti namauriana aningo, pa wo tape puelikinia. Ma ku pe pituaki namauriana aningo raki nau, pa wo pasai namauriana asa. Nasava e pia waina ku pe taulua maramana mamau, ngo ku tape pueliki natama? Ngo nata sikai e pe maliere ki nau, ngo navasaana anginau manga, natamoli natuna enga wo maliere kinia. Rangi anga liliu ki nawiana anginau, ngo nawiana ki Mama, ngo angelo tapu. A noaki mu nalomauana. Seara kakamu eunga ta katitongo namateana, pa eunga vunusi namarakiana ki Supe. E alangoro mongi latolu, Iesu e maraki Petero, Ioane ngo Iakopo, po sake paki tava vakilangi sikai nanga enga tapasavasa. Ma eu matangaki namaturuana. Ngo rangi waina e to tapasavasa, navunusiana ni naraena e pano pota. Ngo sungoro aneana manga eu tare po to pilavila. Moses ngo Elaija, waina ero pakilina nasamasamana, po noa nameluana aneana, waina e pei malatingi, enga vakavuro Ierusalem. Petero ngo tanari manga eu matangaki namaturuana. Ma eu leleo, po punusi nasamasamana ki Iesu, ngo natamoli tua ero lau tu sikotia, ngo eu mataku parua. Petero e ta atae tea waina e noae mau. Nawota, e pia nanga tunga toko nea, ngo aunga mari tapaupau enga tolu. Aningo sikai, ange Moses sikai, ngo ange Elaija sikai. Rangi waina Petero e pasa, napoporu sikai e umai po melu ngoro ra. Ngo nataleo sikai e tave pae napoporu wanongoe umai, po nanga, tea waia e pei natungu, tea matatoana anginau, kunga to tongoe. Iesu e nanga eunga ta tongorongoki tea wanongoe, papa natamoli natuna enga mauri melua ki namateana. Ma eu tumata pasa ki ta nanoapataeana ni namorotuleanaana. Natamoli sikai waina e pae tauwani natamoli manga umai, e pioso paki Iesu. Tea vasapiseiki, a pavarani ko nanga pa leo punusi natungu nanoai, nalakena e pei natungu siketau. Natana sikai e puatia, e maria e pei wola warua. A pavarani tea vasapiseiki aningo manga, ngo eu marisa maria. Iesu e nanga, ku ta saralomau, ngo napopomu e taleana, anga sikoti mu papa paki nangasa? Pa virangi natuma umai. Ngo timon wanongoe e punusi Iesu, e natikinia paki tano, po puaporae parua kinia. Ma Iesu e pasa kasua ki natana loa wanongoe, nanga pa melu tua kinia, po ta moro liliu. Ngo e mari pauriki piakiki nanoai wanongoe. Ngo eu mamavuti saramakoto, nalakena natatapuana ki Supe. Iesu e to tapasavasa tokora sikai. Waina e nopu, tea suasu sikai e nanga, "Nawota, pa vasapiseiki ngami natapasavasana tapala Ioane e maria." Ngo Iesu e nanga, "Kunga tapasavasa tapala nea: Mama, nangisama e tapu, namarakiana aningo enga umai. Pa tua ngami navinanga sara naleatia." Ngo pa manginami mitoakikorokoro, nanga aunga mangi sara nata mitoakikorokoro, ngo pa ta pirangi ngami paki namaritongoana, ma pa mauti ngami ki tea sa. Iesu e nanga, kunga tatango, enga wo pei tea vituakiana paki mu. Kunga langa, ngo kunga wo papai. Kunga pokawoka, ngo namata enga wo pei tea walangatiana. Sara nata waina eu tatango, eu tape. Ngo tea waina eu langa, e pakpai. Namata e nga fei tea walangatiana paki tea waina e kpokawoka. Sei kakamu waina e pei piakiki tamana, natuna e nga wo tatangofia ki naika sikai, ngo e nga tuai mata sikai? Kite e pe wo tatango atolu sikai, e tuai mataloa sikai, kite? Ngo nimu waina ku sa, ma ku ta ataia nanga ku nga tua natumu manga nafituana wia. Lomau Tamamu ni nakoroatelangi e pitua Natana Tapu paki tea manga waina eu tatangofia asa. Ngo Iesu e nanga, "Ku nga ta mitoaki tea waina ku nga wo ngania, ngo tea waina ku nga wo sunia, nalakena namauriana e pura liu nafinanga, ngo nakwatokomu e pura liu sungoro. Ku nga mitoaki usi rafen manga, eu ta lalawo, ngo eu ta kilikili, eu ta peani engwango ni stoa, Sukwe e panganira. Nimu ku ta kwia kwarua ki manu manga, kite?" Sei kakamu e pe mitoaki e pe mari atae sokari nafarawana aneana kubik sikai? Nalakena ku pe marisa mari tea waia e kiki sa, e kasana ku mitoaki naloni tea kpota manga? Ku nga mitoaki ususi lili manga, tapala waina eu ulua, ngo eu ta loasi mau. Ma Solomon toko nasamasamana mamau aneana e ta pi tea sungorana tapala nara sikai mau. Ma Sukwe e pe sungoro nangwanau ni fanua masoso, ngo eu puoli matamai, e pe wo ta sungoro mu? Ku pe feani nasaralomauana e pe takiusi napatini sinapi sikai, ku pe noaki naita waia, kwa fei tea fakutakatiana, ngo kwa fei tea lawana natasi, ngo e pe rongo paratiki mu asa. Naleatia sikai Iesu e noaki tea fasapiseiki aneana manga nanga, e kasua paki tea waina e mari tongo nanga e nga maraki tanari paki namarinaleo sana. E kwia nanga e nga soli fatu nanoana, tungana natikinia natasi. E nga nanga e nga ta mari tea kiki paki namarinaleo sana. Namarakiana ki Sukwe e tapale safa? E takiusi napatini sinapi sikai, waina natangmoli sikai e lawe roara aneana. E ulua po pei nakau sikai, manu manga eu sili toko arana manga. Farisi ngo tea mitiri ateata manga eu taruru. E kasana ku nganikani po munu sikoti tea tape nasautonga ngo tea sa manga? Iesu e nanga, tea waina eu kwia eu ta masau tokita, ma tea waina eu sasana. A ta umai nanga a nga soso tea leana sikoti Sukwe. Ma a umai nanga a nga rongorongo paki tea marinaleo sa manga. Sikai e pususu, kwa noa pakisaki namarakiana ki Sukwe. Iesu e nanga, ku nga ta mataku mau, nafata kiki, nalakena Tamamu e nga tua mu namarakiana. Ku nga sori tea manga waina ku peanira, po pituaki ngmani paki tea tika. Ku nga tumamu mari naala waina e nga ta tuai. Ku nga tauaki nakoroatelangi waina tea fanako kite mot eu ta marisakinia. Nakpokpomu e toko waina tea tauakiana animu e toko asa. Ngo Iesu e punusi nangoroi sikai waina e peani namanainaiana pae natana sa sikai natau 18. Ngo e kolokolo toko po marisa marasike. Iesu e nanga, Koroi, ku pi tea feresiana ngmelutuaki namanainaiana aningo. Ngo waina e pei tea marileana kiana, e samasama po pasa totongwataki Sukwe. Ma tea maraki ni nasuma ni nasaisaiana e umaeto, nalakena Iesu e mari pauri Sapat. E pasatara natangmoli manga nanga, naleatia latesa eu toko nanga eu nga kwosiwosi. Ngo ku nga ta umai po pi tea mauri pauriana naleatia ni Sapat. Iesu e pasatarae, e nanga, nakalekwa manga, ku ta peresi as kite os melu Sapat raki noai? Waia e pei Abraham natuna, waina Satan e solia natau 18. E ta kwia nanga e nga fei tea feresiana Sapat? Waina Iesu e toko napua, tea maraki songolapa sikai e pususu paki Iesu. Tea fasapiseiki wia, a nga mari nasafa, a nga feani namauriana waina e tu mautu? Iesu e pususu pakinia, e nanga, e kasana ku soso au ki tea wia? Ma Sukwe ngmoli e kwia. Ku atae natikwakiana, kwa ta mari pele, kwa ta mari punue, kwa ta panako, kwa ta noasokisoki sorosoro, kwa totomatangani tangmangma ngo kwilangma. Ngo e nanga, a to pafaingorora pae rangi ni nafeipiakikiana. Iesu e nanga, tea sikai nanga kwa maria, kwa sori naleo manga waina ku peanira, po turi tua tea tika, kwa peani naleo riki nakoroatelangi, ngo kwa rausi au. Ma rangi waina e tongoe, e susue kwarua. Iesu e nanga, e kasua ki tea songolapa eu nga sili namarakiana ki Sukwe, ma e matemate paki kamel e nga sili tafe malo malasai, ngo tea songolapa paki namarakiana ki Sukwe. Eu pususu, sei e mari atae pei tea mauti pauriana? Iesu e nanga, naleo waina natangmoli eu marisa marira, Sukwe e mari atae marira. Eu pususu, sefa rangi namarakiana ki Sukwe e nga umai? Iesu e pasatara nanga, namarakiana ki Sukwe e ta umai tapala waina ku punusia. Ku nga leo tokora waia, kite tokora wanai, nalakena namarakiana ki Sukwe e toko nakwalaumu. Ngo Iesu e pasa ki tea fasapiseikiana manga. Aura e umai, waina ku nga masau nanga ku nga funusi naleatia manga ki natangmoli natuna. Ngo ku nga wo punusia, nalakena waina natangmoli natuna e nga liliu, e tapa nafila waina e ngmulu tokora sikai elangi. Ma e nga sua narongokitesana, ngo pi tea tikwatoana pae tangona waia. Naleatia manga waina tea maraki manga ni Roma, waina eu mari punu, terangi eu turi natangmoli nakau faltangota. Iesu e pasa naloni namaritikwana pae natangmoli, ngo waina e nga fei tea fituakiana paki tea ni Roma raki namateana, ma tea fasapiseiki eu ta marama asa. Aura sikai, tea fasapiseiki sikai e pisusu nanga e nga mari tongo Iesu. Tea fasapiseiki, a nga mari nasafa a nga feani namauriana? Iesu e nanga, nasafa pei tea mitiriana nawotaiana? Ngo e pasatara, kwa totomi Sukwe aningo ki nakpokpoma mamau, ki natangma, ki nakasuana, ki namitotoana, kwa totomi tea ni malatingi kingo. Iesu e nanga, e leana, kwa maria po mauri. Ma e masauna nanga e nga tumana mari leana kinia. E nanga, tea ni ngmalatingi e pei sei? Iesu e pasatara pilakena tusiana waia. Natangmoli sikai e pae Ierusalem siwo paki Ieriko, waina tea tape fafakoto eu tua kwalausia, eu toropusia ngmalatingi e mate. Ngo tea firi sikai e siwo napua wanongoe, ngo rangi waina e punusia, e liusa pano. Ngo tea silae sikai ni nasungma tapu e punusia, e surata liusa pano. Ma natangmoli mitoaki sakiana sikai ni Sameria e umai. Rangi waina e punusia, e marita totomi, po kalu tingoro wotu aneana. Tea tolu, sei kakata e pei ngmalatingi ki tea waina tea tape fafakoto manga eu tua kwalausia? Ngo e nanga, tea waina e mari natotomiana pakinia. Iesu e nanga, pa fano, pa mari e nga tapala nongoe. Ngo eu tape pipia ateata manga umai punusi Iesu, nanga e nga kisi tongora, ngo mateata lotu. Ma rangi waina tea fasa piseikiana manga eu punusia, eu pasa kasua kita. Ma Iesu e soso pia kirikiri umai punusia, e tapera, po saukwia kita. Iesu e nanga, ku nga suasua ki pia kirikiri eu nga umai, ku nga ta tikwa ngorora, namarakiana ki Sukwe e pei ateata. Lomau a noa kimu, nanga nata waina e pe wo tape namarakiana ki Sukwe tapala pia kiki e pe wo sili pakiasa. Rangi waina Iesu ngo tea fasa piseikiana manga eu umai paki ngmalatingi Ieriko, natangmoli kesa sikai nangisana Patolemius e toko natingi ni napua, to tatango, e tongo taua eu liusa. E pususu, tea waia e pei nasafa, nasafa e to pano? Eu noa ki saia, Iesu ni Nasaret e to liu pano. Waina e tongo nanga e pei Iesu, tea kesa e pioso kasua, Iesu! Iesu e lawo tu, nanga tea kesa e nga fei tea firangiana umai, ngo eu soso tea kesa. Ngmaraferafe, Iesu e sosoko. Natu ni Tefit, pa totomi au. Rangi waina e umai paki ngmalatingi, Iesu e pususu, ku masauna nanga a nga maningo mari nasafa? Ngo e nanga, Nawota, a masau leosai. Iesu e marita totomia. Iesu e nanga, pa leosai, nasaralomauana aningo e po mari pauriko. Patolemius e nanga, a leosai. A mariatae leosai, samani Sukwe. Ngo narei mamau eu punusia, eu samani Sukwe. Patolemius e tausi Iesu, po pasangmata ki Sukwe. Iesu toko napua paki Ierusalem, e pasa piseiki tea fasa piseiki manga, eu sara ngmakoto, tea waina eu tausia eu mataku. Ngo Petero e noa ki Iesu, au toropusi tea anginami po tausiko. Iesu e noa kita, te nata e pe toropusi nasungma, anangoroi, taina, tamana ngo kwilana kite natuna raki namarakiana ki Sukwe, ea nga wo tape tangona lapa ni natau, namauriana waina e tu mau tu. Ngo Iesu e surata tuaturu Ieriko, tea tape nasautonga warua sikai nangisana Sakaio e masau nanga e nga funusi Iesu, ma e marisa nalakena tangona warua, e safa pea pangi naita nanga e nga funusi Iesu. Waina Iesu e umai paki tokora wanongoe, e leo sake, po pasa ki Sakaio. Sakaio, pa ngmaraferafe siwo umai, nalakena a nga toko nasungma aningo masoso. Sakaio e nanga, nasungma anginau? E ngmarafe siwo umai, pirangi so ki Iesu ki nalaelaeana. Natangmoli mamauputi eu punusia, eu taruru. Natangmoli waia e pa ngmenaki sikoti tea mari naleosa. Sakaio e noa ki Nawota Iesu, namangofai ni nafeaniana anginau a nga tua tea tika. Ngo a pe tape pafakoto nata, a nga tuae tangona pati liliu. Iesu e nanga, masoso namauti pauriana e po umai paki nasungma waia. Ningo ma ku pei Abraham natuna. Natangmoli natuna e umai e nga langa po mari pauri ki tea waina e sasako. Iesu e noa ki tea fasa piseiki tea waina ngmalatingi eu nga fakilina. Ku nga leo, tu saki paki Ierusalem, naleo manga waina eu pei tea mitiriana pae profeta naloni natangmoli natuna e nga fei tea marisuana. E nga wo pei tea fituakiana paki tea ni Roma, ngo e nga wo pei tea marisautoakiana, pei tea marisakiana, pei tea taniwana, eu nga wo paratia po maripunuea. Ma e nga wo moro tuleana naleatia ke tolu. Ngo Iesu e umai paki ngmalatingi ni Ierusalem, ngo natangmoli manga eu samani Sukwe ki nateleo kasua nalakena nawosiana warua manga waina eu punusira. Tangona manga eu pioso, Sukwe pasakwia ki Nawota waina e umai pae nangisa ni Iehova, natangmateana nakoratelangi, ngo nasamasamana paki Sukwe. Farisi sera eu noa, pa fasa kasua ki tea fasa piseikiana aningo manga, nanga eu nga tangmate. A noa kimu nanga nara eu pe funuta, fatu manga eu nga fioso, Iesu e noai. Ngo rangi waina e to paki ngmalatingi Ierusalem, Iesu e punusi natokoana, po tangisia. E pasa nanga tea ni natokoana eu pe takitorongo. Ku pe atae tea manga ni natangmateana naleati ni masoso, ma rangi waia eu pei tea surukiana. Aura e nga wo umai, ngo tea kokona kingo eu nga natiki paka tali firi ngoroko. Ngo eu nga lepesiko paki tano, ngo natuma manga. Ngo eu nga ta toropusi fatu sikai one, nalakena ku ta atae rangi waina Sukwe e nga wo saufiko. Iesu e paki ekopu ni nasungma tapu ni Ierusalem. Ngo etaku roara ni nasungma tapu e pei tea tapu ngoroana paki Gentile raki nalotuana. Ma tea sosori manga eu maria tapala falea ki tea sosori. Eu sori naleo mauri ni nasautonga ngo eu sierau ki fatu. Iesu e kopasi tea manga waina eu to sosori. E nanga, E pei tea mitiriana, nasuma ki Supe e pei nasuma ni natafasafasana, ma ku maria e pei falea ki tea tape pafakoto manga. Ma tea firi warua manga, tea mitiri, tea maraki manga eu tongo tea waina Iesu e maria, eu maeto. Ngo eu mataku ki tea maraki Roma, nanga eu nga marisaki nasuma tapu ngo fanua ateata. Tea maraki manga eu saisai, tea firi warua Kaiafas e pasa kita. Nimu ku ta atae nafatuna, ku ta mitoaki potaea nanga natamoli sikai e nga mangi narei mate, nanga nalauna e nga ta pei tea marisakiana. Ma e pei tea firi warua natau wanongoe, po pea noasai nanga Iesu e nga mangi natamoli ki Supe manga mate. Tea maraki manga ni Iuta eu mataku, nalakena narei eu takitorongo nafasana aneana. Ngo eu langa nanga eu nga maripunuea masale ki nafakalo. Eu tipaki tea leo manga nanga eu nga maritongo puati Iesu. Ngo eu masau noa ki kafena ni Roma e nga puati Iesu. Rangi waina Iesu e toko nasuma tapu, e punusi natamoli eu to natiki nafituana paki nasuma tapu. Tea songolapa manga eu pirangi nafituana ateata. Iesu e punusi namalepu sikai e natiki mait e tua. Ngo e nanga, A noa kimu, namalepu waia e natiki tea warua liu angi tea mamauput, nalakena eu natiki tea waina eu tupele, ma aneana e kiki ngo e natiki puti tea waina e peania. Tea maraki nalotuana eu nanga, Seve nafinawotana ku mari tea waia? Iesu e nanga, Kinau a nga fususu, napapitisoana ki Ioane e pae Supe kite e pae natamoli? Eu tumata pasa pitua pakita. Tu nga noa nasafa? Tu pe nanga, pae Supe, e nga wo nanga, Ekasana ku ta saralomau Ioane? Ma tu pe nanga pae natamoli, narei eu nga natingita, eu saralomau Ioane e pei profet. Ngo eu pasatara paki Iesu, Au ta atae esafa e pae asa. Ngo kinau a nga ta noa kimu sei e tuau nafinawotana, Iesu e noae. Ngo e noa ki narei naluluakia waia. Natamoli sikai e lawo roara ni fain, po suasua kinia paki tea wosiwosi natano, e melu nafanua rangi farau. Rangi ni paunarango, e tipaki tea suasua paki tea wosiwosi natano, nanga e nga tape natauluana ni fain, ma tea wosiwosi natano manga eu paratia, po tipaki palo kinia. Ngo e moro tipaki tea suasua sikai, eu paratia, po mari tau kinia, tipaki palo kinia. Ngo e moro tipaki tea ketolu, ngo nae eu maria e pei wotu, po nati kinia paki etaku. Ngo nawota ni roara ni fain e nanga, A nga wo mari nasafa? A nga tipaki lua natungu, nae eu nga wo totomatangania. Ma rangi waina tea wosiwosi natano eu punusi natuna, eu nanga, Waia e pei talakea ni paumaso. Tu nga maripunuea, nanga paumaso e nga fei aningita. Ngo eu nati kinia paki etaku, po maripunuea. Talakea ni roara e nga mari nasafa paki tea wosiwosi ni natano manga waia? E nga wo umai po maripunuera, pituaki roara paki tea pota. E pei tea mitiriana tusi ki Supe nanga, Fatu waina tea tafangi manga eu leo toae, e pei tea mariana napau ni welu. Sara nata waina eu towo paki fatu wanongoe eu nga wo maworawora. Ma e pe rowo paki te nata e nga mari poroworosia. Tea maraki nalotuana eu pususu. Tea fasapiseiki, au ataea nanga ku pasapiseiki leana, po ta pirangi narae ni te nata. Ma ku pasapiseiki lomau ki napua ki Supe. E paina wataeana nanga au nga tua Kaisa nasautonga kite? Iesu e nanga, Ku nga fiseiki nau tenario ni Roma sikai. Iesu e atae namari manumatuana ateata, ngo waina eu piseikinia tenario sikai e pususu pakita. Nunu ni sei, ngo nangisa ni sei? Eu nanga, Kaisa. Iesu e nanga, Nalakena tea wanongoe, ku nga tua Kaisa tea ki Kaisa, ngo ku nga tua Supe tea ki Supe. Eu mangapa nafasatarana aneana. Ngo naleati ni pret waina lefen e tika asa e umai. Waina e pei Nafakaluana, Iesu tipaki Petero ngo Ioane po nanga, Koro nga marimata ki Nafakaluana, tu nga kania. Ero nanga, Ku masau nanga aro nga marimata ki esafa? Ngo e nanga, Natamoli sikai waina e tape noai naruku e nga wo suamu, rausia paki ekopi ni nasuma e sili asa. E nga piseiki mu emango warua waina sara naleo eu toko asa, koro nga marimata ki asa. Tea fasapiseikiana eu pakoi naleo tapala waina Iesu e noae. Ngo rangi waina e pei aura kakana, Iesu e kere one wete, ngo apostolo manga. Iesu e noa kita, A masau nanga a nga kani Nafakaluana sikotimu pea ki a nga sua nafitunu mateana. Nanga a nga wo ta moro kania papa e nga wo pei tea fakafuruana namarakiana ki Supe. E tape lasa munu ni fain sikai, e pasa totomata ki Supe nalo kakana. E nanga, Ku nga tape tea waia, po tumamu potae tuamu asa, a nga wo ta munu nawa ni fain sera, papa namarakiana ki Supe e nga wo umai. Ngo e tape pret sikai, po pasa totoumata kinia. Po tuara asa. Kunga tapea, waia e pei nakpatokongu waina e manimu pei tea fituakiana. Kunga mari tea waia po mitoaki nau asa. Lasa waia e pei nasuasuana fau ki Sukpe pae natangu, waina e manimu pei tea takiana. Tea waina e pituaki nau e sikoti au toko wet, nalakena natangmoli natuna e nga mate tapala waina Sukpe e tawana kinia asa, ma aiki tea fituakiana. Tea fasapiseikiana aneana manga eu tungmara punusira ki nafuoliana, eu pususu nanga sei e nga mari tea wanongoe. Iesu e nanga, e pi sikai ni 12. Iesu e nanga, tea waina e kparua maleputu kakamu, e nga fei tea mariana takariki. Ngo tea waina e maraki, e nga tapala tea suasua. Sei e kparua, tea waina e kere one kanikani, kite tea waina e suasua? Kite tea waina e kere one po kanikani? Ma kinau a tapala tea waina e suasua. Ma nimu ku sikoti au namaritongoana, tamangu e tuau namarakiana, a tuamu nanga kunga kanikani, po munu sikoti au namarakiana. Ngo kunga tasake malo tasake, po pasakpotae naworawora ni Israel. Ngo nakpongia na waia, kunga towo ngmelua kinau. E pei tea mitiriana nanga eunga kokati sepat, ngo sip eunga fei tea taferaferakiana. Ma e taku waina a nga tuleana, a nga fea kimu paki Kalili. Petero nanga, kinau a nga ta towo ngmelu. Saimon, Saimon, Iesu e nanga, Satan e maritongo mu, po nuono kimu tapala wit. Ma kinau a maningo pafara, Saimon, nasaralomowana aningo e nga ta makoto. Ngo rangi waina kpa liliu, kpa mari taima eunga kasua. Petero e nanga, Nawota, a marimata nanga a nga faki nasungma ni nafaliana ngo namateana. Iesu e nanga, Petero, toa e nga ko ta tare masoso, ma kpa wo pakatolu pasangoro nanga ku ta atae au. Iesu e nanga, rangi waina a nga tikpaki lua, kpalo ki nala ni mane, nala, ngo nangwele fasiana, ku tika nafatuna kite? E tika nafatuna. E nanga, kpa tape nala ni fat, tea waina e tapeani lofa, e nga sori sungoro po pakotofi lofa sikai. Nafasana ki Sukpe e pei lomau nanga, e pei tea fefeana sikoti tea tapiri manga. Eu nanga, Nawota, kpa le waia e pei lofa dua. Iesu e nanga, tea waia e pataka. Nawota ki tea firi eu masau maripunue Iesu. Ngo Satan e sili Iuta Iskariot, e pei tea sikai ni tea 12. Iesu e paki tafa ni Olifa, pae natomariana aneana po tapasafasa. Ngo tea fasapiseikiana aneana eu tausia. Tokora sikai e pei Ketsemani. Iuta e ataea, nalakena Iesu e pano pilake tea fasapiseikiana manga. Iesu e nanga, kunga toko nea, a nga fa tapasafasa, kunga tapasafasa nanga kunga ta pei tea maritongoana. Iuta Iskariot e suasua nanga e nga fituaki Iesu ki mane 30. Iesu e ataea nanga aura ni namateana ni namarinlausaana e umai. E ngmelu paki waina eu nati ki fatu, ngo e tikpatua po tapasapasa. Mama, naleu mamau puti eu pi tea mariana pae ako. Ku pe suasua, kpa tapelua lasa ni narongokitesana ngmelua kinau, ma tea waina e nga fei tea mariana e nga ta pei namasauana anginau mau, ma e nga fei tea aningo. Ngo angelo sikai waina e pae nakoratlangi umai, po maria e kasua. Iesu e rongokitesa kparua ki natana, ngo toro kakana e takiusi nata eu towo paki natano. E umai, punusi tea fasapiseikiana, e pakpaira nanga eu maturu ki narongokitesana. Iesu e nanga, e kasana ku maturu? Kunga tuleana po tapasapasa nanga kunga ta pei tea maritongoana. Natana e kasua, ma nakpatoko e manainai. Eu ta atae tea waina eunga noae. E pataka, e nanga, aura e umai nanga natu ni natangmoli e nga fei tea fituakiana paki tea takparo. Tuleana, waia tea fituaki nau e umai. Iuta e umai, e peaki taua ni soldia ngo tea maraki manga. E mari nafasana sikoti nawota ki tea firi manga, nanga e nga tungmili Iesu. Ma Iesu e nanga, Iuta, ku pituaki natangmoli natuna ki natungmiliana? Tea fasapiseikiana eu nanga, Nawota, aunga atungira ki lofa? Petero e tofalua natalinga ni tea wosiwosi sikai. Iesu e pasa kasua ki Petero. Iesu e nanga, kunga kotu, po toro lofa animu. Ma Iesu e kisi tongo natalingana, po mari pauria. Ngo Iesu e noa ki tea firi warua manga. Ku pua lofa ngo nakpe mitoakinia nanga a pei tea tape pafakoto, sara naleatia a sikoti mu, ma ku ta puati au. Ma rangi waia e pi aura animu, ngo nakasuana ki Satan, eu pi tea mariana nanga namitiriana pae profeta manga eunga fei tea fakafuruana. Ngo tea fasapiseikiana aneana eu safa ngmelu po matak. Tea leongoro eu puasoki Iesu, Petero ma e tausira, ma e ta paki ngalatingi. Eu pirangia paki nasungma ki tea firi warua. Ngo natangmoli mangoina eu puati Iesu, eu mari sautoakinia. Eu kpokatia, po taniusa. Petero e umai toko tano pisari nakap. Nangoroi wosiwosi sikai e leo pakinia ngmalatingi. E nanga, tea waia ma e sikoti Iesu. Simon Petero e nanga, koroi, a ta ataea mau. Tea leongoro eu mari mauli ki Iesu. Ngo e taku tea kpota sikai e punusia, po nanga, ku pei sikai kakata? Ma Petero e nanga, a ta pei tea sikai kakata mau. E taku aura sikai, tea kpota e pasa sokisoki kasua, lomau e sikoti Iesu, ngo e pei tea ni Kaleli. Ma Petero e nanga, kanau, a ta atae tea waina ku noai mau. Ngo Iesu e tungmana toai, po leoleana paki Petero. Petero e ngmelua ki nakoro fatu ni nasungma, e mitoaki nafasana ki nawota. Pea ki toa e nga ko ta tare masoso, pa wo pakatolu pasangoro au. Petero e tangi ki narongokitesana ngo namaliriana. Ngo Iuta Iskariot e ataea nanga e tikpa kotofi Iesu, e liliu po tape tenario 30 paki nawota ki tea firi ngo tea maraki manga. E nanga, a mari naleo sa waina a pituaki natangmoli waina e ta atae nafatuna paki namateana. Eu nanga, tu nga mari tapale sava? Eu pei naleo aningo. Ngo Iuta e nariki tenario, e ngmelu nasungma tapu, po tungmana sarakinia. Tea leongoro eu parati Iesu, ngo eu kpaungoro namatana, po nanga, pa vasa, pa noa ki ngami, sei e kpokatiko? Naleatia e makoto, ngo eu pi tea noana nanga eu nga pirangi Iesu paki tea maraki manga. Tea maraki ngo tea firi warua manga ngo tea mitiri manga eu saisai tokora sikai, eu pasa sokia nanga Iesu e nga mate. Eu nanga, ningo ku pei Kristo? Iesu e nanga, a pe noa ki mu asa, ku pe ta saralomau, ngo a pe fususu paki mu, ku pe ta pasatara. Ma rangi waia, natangmoli natuna e nga tasake toko pisari matua ni nakasuana mamau ki Sukpe. Ngo eu nanga, ningo ku pei Sukpe natuna? Ngo e nanga, tea waina ku noai e leana. Eu nanga, tu nga moro kasa ki nanoasokisokiana? Tu tungmangita tongo pae nawokana. Ngo taua mamau eu tuleana, po pirangi Iesu paki nasungma ki Kaiapas. Eu pirangi Iesu paki nasungma ki Pontio Pilato, tea maramara ni Iutea. Pilato e umai pakita, eu toro Iesu narai ni Pilato. Pilato e pususu, ku noa nasava tikpa natangmoli waia? Ngo eu nanga, au pakpaia e to puatoa natangmoli aningita pae nafasapiseikiana manga. Pilato e nanga, natangmoli waia e tika tea sa. Ngo eu nanga, e tikpangoro natangmoli nanga eu nga ta pakotofi nasautonga, ngo e pei Kristo nawota sikai. Pilato e pususu paki Iesu, ningo ku pei nawota ki nakani Iutea? Iesu e noakinia, e tapala ku noai. Ma eu pasa kasua, nanga e atulake Kalelia paki tokora waia. Waina Pilato e tongoe, e pususu, e pei natangmoli ni Kalelia? Mo rangi waina e atae nanga Iesu e pei tea ni namarakiana ki Erot, e tikpakinia paki Erot, waina nae ma e toko Ierusalem. Erot e laelaea punusi Iesu, e tongo naleo lapa nalo kakana. Erot e leongoro nanga e nga funusi tea nafaifaiana ki Iesu seara. Ngo e pususu ki nafisusuana lapa, ma Iesu e ta pasatarae. Nawota ki tea firi warua ngo tea mitiri manga eu lau kasua, po pasa kasua tikpa Iesu. Ngo Erot nara ma natangmoli nafakalo aneana manga eu mitoaki kpalo ki Iesu, po mari sautoakinia. Ngo eu sawaki sungoro tare sikai. Ngo Erot e tikpaki Iesu liliu paki Pilato. Pilato e soso saisai ki tea maraki manga ngo narei manga, e noa kita nafasapotaeana aneana. E nanga, ku pirangi natamoli waia umai punusiau, nanga e puato narei, e ta mari tea sa nanga e nga mate. Natamoli ni nafakalo manga eunga faratia, ngo e nga fei tea feresiana. Ma taua eu nanga, e, pa peresi Parapa paki ngami. Ngo kunga fano pilake natamoli waia, pa turia nakau faltangoto. E pei namariana ki tea maraki warua nanga rangi ni nalewaana, tea pali sikai e nga fei tea feresiana. Pilato e masau peresi Iesu. Eu nanga, pa turi Iesu nakau faltangoto, pa turi Iesu nakau faltangoto. Ngo Pilato e noa ki natamoli ni nafakalo, eunga farati Iesu. Ma taua mamau eu pioso kasua nanga, pa peresi Parapa, ngo Iesu e nga mate. Parapa e paki nasuma ni nafaliana naloni namaripunueana. Tea ni Iuta eu nanga, au peani nawotaeana, ngo e nanga tea waina e nanga e pei natu ni Supe e nga mate. Ku pe toro natamoli waia e pano, ku ta pei Sisa taina. Te nata waina e nanga e pei nawota, e mari tipa Sisa. Kunga firangia pano, kunga firangia pano, pa turia nakau faltangoto. Au tika nawota, ma Sisa moli. E taku namasauana ateata e pei tea fakafuroana, Pilato e punusia waina e marisa mari nafatuna, ngo narasana e pakilina. Ngo Pilato e pasapotae Iesu nanga e nga mate, tapala waina eu masauna. Pilato e masau mari taua eunga laelaea, ngo Parapas e nga fei tea feresiana. E tuara Iesu nanga eunga turia nakau faltangoto. Natamoli ni nafakalo eu maraki Iesu pano. Eu puaso ki natamoli sikai, Saimon ni Kureni, eu nanga e nga tape nakau faltangoto ki Iesu. Ngo taua warua eu tausia, ngo nangoroi manga waina eu lalangarofa, po tangisia. Iesu e nanga, nangoroi ni Ierusalem, kunga ta tangisiau, kunga tumamu tangisimu ngo natumu manga. Nalakena ku pe mari tea manga waina nakau e mata, nasafa e nga fei tea mariana waina nakau e kokolo? Ngo tea pota tua, ero pei tea mari naleo sa, ero pei tea firangi luana nanga eronga fei tea mari punueana sikoti Iesu. Ngo rangi waina ero umai paki tokora waina e pei tea sosoana ki Nangarai, eu turi Iesu nakau faltangoto, maleputo ni tea mari naleo sa tua wanongoe. E pei aura ke 9 malipongi. E pakilina tapala profeta manga ki Supe eu pea noasai, natau ponotia eu lapa. Ngo Iesu e nanga, Mama, pa mateata mitoaki korokoro, eu ta atae tea waina eu maria. Ngo narei eu pirangi supakinia. Io, ningo waina ku pua nato na nasuma tapu, tafangia naleatia ketolu. Pa siwo nakau faltangoto, toko tumama mautiko. E, ku pe fei Kristo ki Supe, tea matatoana, pa mauti pauriko, toko siwo nakau faltangoto. Pataka sikai, nawota ki tea firi, tea mitiri ngo tea maraki eu pasasakinia. E mauti pauri tea pota, e pe fei Kristo ki Supe, tea matatoana, e nga tumana mautia. Natamoli ni nafakalo eu potae sungoro ki Iesu. Ngo eu tape natali waina e pei tea firiana ma e ta piani nafatuna asa. Ngo eu nanga, tunga ta potaea, tunga natiki ngole rakinia. Tea waia e pakilina nanga nafasana ki Supe e nga fei lomau. Eu potae sungoro anginau, ngo eu natiki ngole raki natali anginau. Pilato e mitiri nafasana sikai, pilake nafasatipana paki Iesu. Natamoli ni nafakalo eu turia elangi ni Iesu, e nanga, waia e pei nawota ki nakani Iutea. Ngo natamoli ni nafakalo manga ma eu mari sautoae, eu tuae wain kokona nanga e nga munungia. Ningo ku pe fei nawota ki nakani Iutea, pa tumama mauti pauriko. Iesu pilana ma e lautu malatingi ni nakau faltangoto, sikoti Maria Maktala, Ioana ngo tea pota manga. Ngo tea mari naleo sa sikai e pasa tipa Iesu po nanga, ningo ku ta pei Kristo, ha? Pa tumama mauti pauriko, ngo kinami. Ma kerua e pasa kasuakinia. Ku ta mataku ki Supe? Ngo e leana toro tape liliwa ki tea waina e pia ki namariana aningita. Ma tea waia e ta mari te nafatuna e sa. Ngo e nanga, Iesu, pa mitoakinau rangi waina pa wo umai namarakiana aningo. Iesu e nanga, lomau a noakingo, masoso pa wo sikotiau toko parataiso. E pei aleati, ngo namalingo e pakilina maramana mamau, pa paki aura ke 3. Aura ketolu, maramana e parifari, fatu manga eu maoraora, natamoli eu saisai punu naleo manga waina eu pei tea mariana. Ngo eu liliu pilake narongokitesana. Ngo nakulukulu tau ngoro potae nasuma tapu e pei tea koraea namwaleputo kakana. Ngo Iesu e pioso kasua. Mama, a pituaki natangu paki namwelearumwa, e nop. Ngo Iesu e mate. Ngo rangi waina senturio e punusi tea waina e pei tea mariana, e samani Supe po nanga, lomau, Iesu e pei natamoli leana. Iosefa, tea ni Arimatea, e pei tea fusumaki sikai, ngo natamoli leana waina e leongoro namarakiana ki Supe, e ta suasua sikoti tea fusumaki manga. Iosefa e pa punusi Pilato, po tatango nakpatoko ni Iesu, ngo e tapea siwo, po lulungoroi ki nakulukulu ni linen sikai, ngo e toro nakponakpo asa, usi natomariana ni Iuta. Iosefa e toropusi nakpatoko matingo aneana waina e pei tea fesiana fatu. Ngo nangoroi manga waina eu sikoti Iesu pae Kalilia, eu tausi Iosefa po punusi matingo waina e toropusi nakpatoko asa. Ngo e pei rangimelu, ngo Sapat e pei mwalatingi, elo tenga siwo, ngo eu mwaraferafe. Ngo eu maromaro Sapat, pae natikpakiana kakana. Iosefa e maluluaki fatu warua paki namatapua ni matingo, ngo e tafe pano. Ma naleatia fea ni wik, e taku elo e sake, nangoroi eu tape tea nakpo umai paki matingo. Ngo eu nanga, sei e nga maluluaki fatu mwelu namatapua ni matingo? Eu leo sake punu fatu waina e toko namatapua ni matingo pei tea maluluaki luana, eu paki ekopu, po ta pakpai nakpatoko ni Nawota Iesu. Eu lawo tu, nanga eu nga mitoaki potae tea waia. Natamoli tua ero lawo tu, ero suni sungoro waina e pilafila. Natamoli wanongoe e nanga, e kasana ku langa tea mauri mwelu matingo? E ta toko nea, e tuleana mwelu tuaki namateana. Ku nga mitoaki waina e noa kimu, e nanga natamoli natuna e nga fei tea maripunueana nakau falatangoto, e nga moro tuleana naleatia ketolu. Ngo nangoroi eu mitoaki nafasaana aneana. Eu safa liliu, pa rongorongoki tea waia paki tea fasapiseikiana manga. Nakpatoko ni Nawota e pueli, angelo tua ero nanga, e kasana ku leo tea waina e mauri paki matingo? E ta toko nea, e tuleana mweluaki namateana, ku mitoaki waina e noa kimu nanga, natamoli natuna e nga fei tea tureana nakau falatangoto. E nanga, e nga moro mauri naleatia ketolu, e tuleana mweluaki namateana, e pea kimu paki Kalilia, ku nga funusia, tapala e noa kimu asa. Ma tea fasapiseikiana manga eu ta saralomau. Petero e safa paki matingo, nanga e nga leo. E punusi nakulukulu ni matingo, ma nafatuna kpota e tika. E taku ki naleatia wanongoe, Iesu e tumwana piseikinia paki tea fasapiseikiana manga, eu laelaea, ngo eu moro rongorongokinia. Nawota e tuleana lomau, ngo e pakilina ki Saimon. Rangi waina ero to ro noa tea tapala waina Iesu e tumwana piseikinia, Iesu e lawo tu mwaleputo kakata. E nanga, ku nga fea ni natamwateana. Ngo e noa kita, e kasana ku mwanaunau, ngo ku to natopususuana nalo kakangu? Ku nga funusi namwelearungu, ngo namwelengu, punusia nanga e pei kinau. Ku nga tofi tongoau, a ta pei natana. Natana sikai e ta pea ni nakpokasi, tapala waina ku punusi au. Rangi waina a sikoti mu toko, a nanga tea mamauputi waina eu pei tea mitiriana, eu nga fei tea fakafuroana. E tapala waina e pei tea mitiriana, nanga Kristo e nga sua nafitunuana, namateana, moro tuleana mweluaki namateana naleatia ketolu. Ngo Supe e pea ni nafasaana nalo ni namitoaki korokoroana, ni namarani lausaana. Ero nga fei tea rongorongokiana, pae nangisa ni Iesu paki nalauna manga. Ku punusi tea waia, ku nga noa sokisokia. Kinau a tikpaki Natana Tapu, paloti tapala e pei tea saiana pae Supe. Ku nga toko nea, pa ku nga fei tea sungoroana ki Natana Tapu ni nakoratelangi. E taku naleatia e 40, Iesu e maraki lua ra paki Petania. E nanga, waina ku nga fei tea sungoroana ki Natana Tapu, ku nga feani nakasuana, po tongorongo pae Ierusalem paki Iutea, Sameria ngo namatapango ni maramana. Ngo etaku, e sike namelearuna, po pasapia kita. Rangi waina e to pasapia kita, Iesu pa tuakita pano, po pei tea tapeana sake paki nakoratelangi. Ngo napoporu e tapengoroe, po tasake namelearu matua ki Supe. Natau lapa eu pano, profeta manga eu mitiria nanga Supe e tipaki Kristo nanga e nga mauti pauri tea taparo, po pirangi saisai kita. Namauriana ki Iesu e piseikinia nanga e pei Kristo lomau. Profeta Aisaia e mitiri, nangoroi atara sikai e nga feani pipia sikai. Supe e maria nanga Maria waina e ko pei natara, e nga feani napele, po pisilaki Iesu. Ngo e pei tea mitiriana toko tusi ki Supe, nanga nafaifaiana ni nafakilinaana ki Iesu e pei tea fiseikiana pae Supe nanga Iesu e pei Kristo, Supe Natuna. Waina natamoli eu punusi Iesu, tapala eu punusi Supe, ngo nakasuana ki Supe. Iesu e mari paurira, ngo e sai pakita namarakiana we e tu mau tu. Iesu e pitua moli namauriana aneana, nanga e nga mangi natamoli sua nafaratiana. Etaku Supe e maria e tuleana paki namauriana, nanga e nga fiseiki nakasuana aneana. Iesu Kristo e nanga, kinau a peani nakasuana nanga a nga fituaki namauriana anginau, ngo nakasuana nanga a nga moro tapea. Iesu e mari tea waina profeta manga eu mitiria natau ponotia lapa. Naleo manga waina eu pakilina, eu piseikinia nanga nafasana ki Supe e leana ngo e pei lomau. Supe e tumana piseikinia paki natamoli ni maramana pae Iesu, nanga Iesu e nga fituaki namauriana mamau, waina e tawana ki natamoli fea. Eu ta saralomau, tongo parati ki Supe ngo nawataeana aneana. Namariana manga waia eu marakita melu tuaki Supe. E pei tea mitiriana toko tusi ki Supe nanga sara natamoli eu pei tea marinaleosa. Ngo namoriana kakana e pei namateana. Natamoli waina eu pei tea marinaleosa, eu ta pei Supe taina. Ngo e pia nanga eu nga faki namateana. Tapala Supe e pituaki sip noai nanga e nga mate oli Abraham natuna, ngo Supe e pituaki Iesu nanga e nga mate oli Atam natuna manga. Supe e mari tea waia nanga tea manga waina eu saralomau, eu laoki nasaralomauana ateara toko Iesu, nanga eu nga fei Supe taina manga. Tea manga waina eu tausi Iesu, eu melu tuaki nafaratiana, ngo eu nga sikoti Supe papa. Iesu e nanga, Supe e mitoaki korokoro namarinaleosaana ki tea manga waina eu melu tuaki tea sa, paki Iesu po tausia. Iesu e nanga, e nga tipaki Natana Tapu ki Supe, e nga sikoti tea fasapiseikiana. Natana Tapu e nga fiseikita nalomauana, ngo e nga tuara nakasuana nanga eu nga fae napua ki Supe. Waina nangoroi marinaleosa e melu tuaki tea sa, e umai paki Iesu, kolosuai natano paki Iesu, ngo Iesu e manea namitoaki korokoro. Iesu e noakinia nanga, namarinaleosaana aningo eu pei tea mitoaki korokoroana, ku pei tea mauti pauriana, pa fano ki natamateana. Paki nangoroi marinaleosa wanongoe, sara nata eu mariatae pei tea mautiana, pae nawiana ki Supe toko nasaralomauana. Ngo waina ku masau tausi Iesu, ku mariatae noa nafasana waia. Mama Supe, a pasa totomata kingo naloni natotomiana aningo pakinau. Rangi waina a ta tongo parati ki nawataeana, ngo a mari tea sa tipako. A pasa totomata kingo nalakena ku tipaki Iesu e mate oliau. A pasa totomata kingo naloni namorotuleana meluaki namateana. Ngo waina e sua tea sa tipa tea waina a maria. A masau tausi napua aningo, po tape Iesu tapala tea mautiau. A pasa totomata kingo nalakena ku manginau mitoaki korokoro. A pasa totomata kingo waina ku manginau mari napua pakingo papa. A tatango Natana Tapu e nga sikotiau nanga e nga fiseikinau napua aningo. E nga tuau nakasuana ni natotomiana pakingo, toko napopongu mamau. Ngo a nga toko ki nawiana aningo. Ngo natamoli eu nga samaniko pae sara tokora. Pae nangisa ni Iesu a to pafara. Amen. Iesu e pasa naloni tea fasapiseikiana manga, sip anginau eu tongo naleongu, ngo eu tausiau, ngo kinau a ataera. Tea fasapiseikiana eu saisai, eu pasa paki Iesu, ngo eu mitoaki langati nafasana ki Supe toko tusi ki Supe. Eu mari tongo nanga e nga tausi namariana ki Iesu. Iesu e maraki po silae, pae nakasuana ni Natana ni Supe. Iesu e sai pakita, pea e moro liliu paki nakoratelangi. A nga ta toroko kite pa tuakingo. Nakasuana mamau puti ni nakoratelangi ngo maramana eu pei anginau. A nga sikotimu papa paki namatapango ni maramana.